Bo 4, châh 6 ta 7. Khâpa liata hmâhta nôpopa ta y khah u. Ato liata thlahchhâpa nata hiapa ta, alyna bie reih lymâpa ta, nama khohpa zy cha Khazohpa liata pahnosapa ta y sy. Chatanachata Khazohpa thlalôhna, palôhrupa rai ta pahno thei leipa khata, nama pathipalôh nata nama pachâna zy cha Krista Zisu liana chata a chavaih aw e. Abei kei kei abei kei mari tao le thi bo na patu sa patu. Amen. Eima kei pa nge sina. Tao pi kei ti te e du pa ko pa te ni hi ya. Vua na me te sa. Tum he kei mi chu hi. Lui dai ni mari se mai tum chi ne nei pa chi ne dai ora hi da. Palôh ko tha pha da. Kei pa palôh pali ne do. Ma kei pa a cho na do. Ri chen do cha ko na tha te ma ni ti hi. Tha de ma vua ni. Dai ti me kha no me kha dai ya pasau the se bon na te ni se. Pasau le bi ya o se ko me pha ne di ko le ya. Ka ye pa le the a chai ti ni mau hi. Ki me vua ni te ba sa. Dai tu ne ke pa bi pa sa o sa a bi sa dai ya lo te ti ni sa. Sa a bi sa dai a lo te sa a bi yum te sa mau bi da pa ba. Te bi da pa ba. Pa le bi da pa ba. Me sa de bi ni ho sa. Ka ye pa mai tu te sa ba phu le. Thei thei leh va aw. Cha bi se cha thei thei leh va aw va tha ya ma bu nei bi ya. Cha ka ye pa bi ama thei thei leh cha thei thei leh va so hi ma bu nei ni cha. Thei ne bu hi ya a nge pa na aw to ba cha. A tu hon tu ne na ho ka me lo na pa na pa lau ka na hi khu ta de du mai aw cha be. Mai khu leh mai pia hu pai pua pai ne se se mai bi ne sia pha hla bua hla ne se sa. Ma chau kha ma sa ne zo ne ma chau kha ma mui nau ne zo. A ma chau kha sai hi a mai pia pa lau te the mai o te ve. Ko pa u li hi pha hla te pia. Me lo no ne lo pa lau te na o te ve. Sera sera Hla lo so bu 37 ne tle 4 dei hu sa hi ti he re. Abeipa chau dai a lo te. Abeipa chau dai a lo te. Na pa lau khai ne na ka bi ne. Abeipa ka ye pa cha a tai a tu thi tu a dai cha a lo la. Na pa lau khai ne cha cha bi ne cha ba cha. Ka ye pa a pa thei li pa yo pa lau khai ne cha a ru bu yo hai bu yo. Sa ma ne bu yo thi tu yo hi. A khai cha hi ya. Ka ye pa chau dai e lo tu yo cha. Ama mai pa lau khai ne pi bu cha ma sa dai cha. Ma pai dai cha. Ka ye pa rau na na pa lu sa khai. Ama tha pa sai ne ya, ama pai pa sai ne chu hi, ka ye ku dai aw. Ma tha pa sai ne, ma pai pa sai ne hi, ka ye ku dai aw. Sa ka ye ku dai aw pa a chu pa ba ha ya, ka ye ya, ama pai bi hi, ama tha pa ma pasau be, ama pai pa ma pasau be. Ama pai pa tha a pasau me kha ta. Tha pa pasau be ra be, pai pasau be ra be, pai pu li tha pu se a pasau nga sa. Ma kum phi pa rai ta u li hi a pasau nga sa. Ma sau ma lu dai be sau pi pi kha hi me ya a ka pa zau sa khai. Ama pai pa a de thi pai bi hi. Ama pai pa rau na pe va ka ti ya. A tu pa thi lu va sa. A mai tu thi na se na ama ta thi na sau ya. A se na di ka ti ya. Ama pai pa thi thi hi. Thi thi li ni pa lo sa ya. Thu thi vi sa thu thi li ni pa lo sa ya. Na na ka pai vi si e sa phu le chu ya. Mai li ni a pa lo tha pai pa. Pa lau ru pu li hi. Sa che na mai pi ya. Cha ka ye sa cha na a pi yo cha. Ama ka ti o ru ya. Ama pai pa nu le nga sa hi. Ama pai pa rau na te a tu thi ri tu cha. Philippi bai 3 na dai mau. Cha ba tu he na ka hi. Cha ka ye pa bi se di cha me lo be no o cha bi. Tho sai bi sai nai ngai. Vaw pua lei la sala kei ta a nao pha thi ta ma nai bu ta ve. Khia ke tho ma si na pa si poi ri ha lei la sa. Ma thi pha lei ya. Va va ye pha de ko chin lei ni. Ma ko ko chi. Me kha me khia nao sui pha thi ko lei ba ma ko ko chi. Nai nai kha sa khia dei khi ya. Motor ka lei ta lei ba chi ya. Mai de pu bi tha. Ko yo ko wa phu, bi yo ko wa phu. Mai de sai pa lau yo phana yo. Sai na phi ko yo. Me ko lau yo ko wa phu si. Tai ka ni pe ni yo sa pa lau ta sai, sai ma wo pha thi yo. Ko yo ni si ko yo yo. Ko yo khai ko yo cha li, phana khai phana cha li. A sem pa lau ta ka sui. Thai ko de ha pa chi ya. Tai ka pa lei om pa lei wa me lo. Na na ka di che cha mau me mai khai ko ve. Ko me me ni li ba pi ya. A nu nu se u pa se va ko zo. Va u na pa pa u te na khai khai na te mu se la. Cha ti me ko ko khai khai na te mu se la. Ma nau pai ne le li. A rau na pa motor pau kha ba phu cha ki te chu pai le li. A nei pa cha cha a lai ko don bi yo phu la nai da. Khu ki ya no phu. Bi na li chu to yo ko phu ke te ki ya na. A ti ti cha ri nai. Ko nu mo te tho pa ni to bai. Ai lei tei ka ti ti ya kha mo ta ta mo ya. Ko nu mo se mai pri ta ka nu mo ti ti ri ta ni. Ke ya mi lau me kha me le ki tei bu ta ni. Khi ya dei mai le ba si ta alyna su ta ta ba. Mi lau me kha ti ta mo bu ha me lau kha sa li ne me tei ka ma ni ku. Ma phi yo ta. A li ya mai de ya, ko na la la ko de. Phana po yo ha na lu pi kyo pi ya. Phana be ki ta phu sai na phi ko ba le ta phu. Ki tei wi de me kha me o ta be. A ni pa tei wi ko ho. O ni yo ta bo hi ya, a pa lai hi ya, ka ya ma ta ne chu la. A khai ne. Ka na sau du kai te lo. A ma khai. Te yi tu ya. Te li khai te li la ka lu ha ta ma pe ke ma lai na. Ta li la ta li la te me ta li. Ka li ka li me te ke he. Na na ka ta ke tho na ma chu ta. Me chi na ha ya. Ko chi na di ta ta. Me kha me me tai bu ve. Ta dei ta alyna o ta ve ye. Khi ya dei alyna me kha me o ta ve ye. Palôh ta na o ta ve ye. Thaphana o ta ve ye. Bi po me me ni ba, bi thi po me me ni ba. Khu che ba ye ba thi ba bi thi ni no mo, ti che ye ni to le ya na. A ba, bi po yo ni no mo, bi po de me ni ko pa ma. Ma bi po ni yo cha le lo na ya. A rau na po na bi po ni the. Bi thi wi mo lo cha ma, kau tu kau sa chom bi thi mo cha ma, a po ta ni the. Ki ko me me ni o le me ri ta ba ke pi to o cha pi ya. Ko me me ni ha o le ba ya. Be thi po zi de di o be phu be po yo. Ba pa dai le zi o the me ye. Mai za be ko thi ho yo the he. Phana thi ho yo the ho lo he. Ma to le ki ta o the ba. He khi ya dai alyna ko be ki che te nge re na bi. A ni pa na rau na pa bu che alyna bi. Palôh ta ne ki ta alyna tho ko me. Ta bo la sa tu. He ki yo sai ni zu na ku kha. Nge lu ni thi so ye su ni sa. Ai de ta tu o ki za he ki ta la palôh ta ne o me. Moto lo ha ba si yo he ka la nge ta si ke. Moto to ku ku ko ba si le ha la ki la ma sai ni na kau si ke. Ko me alyna ta me ye. Ka ye pa cha bu bi ta ba si de me lo ne ko hi ma me lo ne. Ka ye bi na cha pa chai ke. Na bu ni nge ta pa lai ka ye de chai lo. A cha pe nai. A cha pe hi ai ne. Na mai cha na pa lo na khai khu ta o cha pa cha pe hi ai ne. A cha tu cha ka ye cha. A hi a ma sa pai ya le bo ta te hi ka ye mai pa cha pa ne cha ke. Ma ta li ya ti li yo hi a be ye mai pa ta ru ta ke ta bi se le han ya. Na ho ka ta ti e ki ta ta pe. A be so le lo mo na nau ta pai sa na bai. Cha mo thei bie hi ei, a palôh dei kra, thei thei hi ei. Cha nô cha a sa zo ama pô dei pu a sa cha a mo thei ko lei pa ka ti. Ka la cha mo thei na bie hi ei. Cha ka ei ka hi a do si zo a mai li ni zo. A tu dai li ni zo su pi. Se na ko o ba pa thei na ko o ba. Ka ei pa a na mo thei li bie hi. Me long na sa. Ka ei ka na mo thei bie tei hi na a palôh tei ka ei. A mai li ni ko o tu ha a pa tu ko o te nge thei ni. Nge thei ya be bo nge thei ni mai pa tu. Mai li nge thei mai pi tu bo tu ki a lo hi le. Te ka zai le. Bo na ri te ki tu na pa tu ba nei pa na. A sa pai pa tu tu tha pa tu tu. Ma de na lo sai na tu tu. Kei he thai kho me phu pha mai cha pa rua. Nau pai me to zo pa cha rong be vo zo. Mau kho do them pi e. A ve na ve chu la si ti ta ba ke u la ta lai ta. Me kha ta me ya. Si yo ta li na ni me li pi ya. A ta the be. Khu ya nau pai to be vo le ya. Be ba ku la to te ko zo. Ai de ai rau na te sao ta. Pa su yi ya. Sao rau he. Me kha me a bai na ni ya be. Kei ko ta ta tha hi la, a rau na na zo, ni ni zo, sau du zo, moto kha hi a, pa tu hi a, zi hi a, mu bu pa ke ba hi a, mu ham pa ke, khu dai o na bu chan pa ke pa rai, kei cha ta tai bu cha dai chô tha me. U va ko zo. Ma, u va ko zo. A be chô le hi a lo la, na palôh khai ta, ta dai sai la. A rau na na, mai tu thi ni bie ke na pi va ta ko. A palôh dai ka chu mu thi va, a ta tha na ke. Ka ei ka an mu thi ni hi na, to sa sa tu. Nau pai ne to so de, pa cha ra o ne chu. Khe lo ai ne. Ti bi hi thi ya. A bi pa palôh, an pa cha thi. A bi palôh dai, ko mo ka ei palôh dai cha lo ai ne. A ta lu ni hi na ma wa, thi ni ne ma wa. A tha thi ni na pa lu a, a thaphana tha na pa lu a. Nge thi na ta ko na pa cha tu ka ei de ta. Ka ei de me lo phi ma tu tha ye pha. Alyna sai o ve. Thapha bi ku tai hi da. A sei ta me pa tai sai a dai hi bi ye. Tha thi bi ku tai hi da. Tha thi ta cha ko e dai na. A vo dai o ka ei di cha cha ma thi na mai pa tu li ya. Phana mai pa tu ya, zong e mai pa tu ya. Ko pa sa a mai pa tu cha ba ka ei de me lo lu sa. Be ke bi san mo chu ta to le thi mo na pa tu sa ma sa. Amen.